Anai kâo khăn lui dih mua ñu. Anai, mă kơ rêu ñu, rêu bă kơ ui ñu. Anai mă kơ khăt ñu, mă kơ ia ñu, mă kơ phui ñu yơh. Anai wơ̆t anŭn pơ mua ñu lah, pri, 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 pri. Anai kruh pơtông ñu yơh. Anŭn tŏ kơ phui ñu, tŏ kơ yang anŭn. Anŭn huă kơ sai ñu, anai anŭn. Huă kơ sai ƀơ̆ng ñăm ñu anai, ñăm ia kơ yang anŭn. Lăng kiao lah, lăng kiao tơr. Anai anŭn iâu lah. Păng gung păng. Ơ pô hiăl đê, pô ting tung, kơ khŭk kơ biă rai yơh, mơ̆ sat soi anŭn. Anŭn rai anŭn pri phi kian kŏ, pri phi kian klon anŭn. Uk, anŭn nao anŭn mơ̆. Tơl iâu kơ pô kơ, bah, thâo ta pô kơ iâu hiăl hŏ, kiăng ih. Anŭn čĕč prek paih, ngeh mre mre kơ anŭn. Anŭn hiăl kơ ta. Tơl jơlah pô, tơl đĭ anŭn kơ ngăm. Anŭn čĕč paih, ngeh mre. Anai, ñăm lŏp, ñăm lŏp ih. Anŭn ƀar dah wơ̆ng wư̆ ƀuh tah. Klĕ pô sang ñu, pô tơ ñu. Anai, pô ñu anŭn kơ sai pĕ kơ ñăm ih. Tơ huă kiao kơ anŭn lŏp lĕ, lŏp lĕ, lŏp lĕ, pioh lăm rêu lăn anŭn, ƀing khăn, ƀing ban, ƀing anŭn ñĕč ba anŭn. Anai krưp mơ̆t tơ̆ng weh. Anŭn krưp mơ̆t anŭn huă kơ sai ƀơ̆ng kơ ñăm ñu. Anai lăng kiao tơr anŭn. Iâu lah. Păng gung păng. Ơ pô hiăl đê, pô ting tung, kơ khŭk kơ. Bah, pô iâu lah, pô kơ. Bah, iâu kiăng ih hiăl hăng čô kơ lah, kiăng ih čĕč pre paih, ngeh mre mre kơ lah. Tơl jơlah pô, anŭn đĭ anŭn kơ anŭn. Anai, čĕč paih, ngeh mre. Anai anŭn ngeh anŭn ñăm, ñăm klao, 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 ñăm lŏp, ñăm lŏp, ñăm lŏp lĕ pioh lăm rêu lăn anŭn ih. Anai, ƀar dah anŭn brơi, wơ̆ng wư̆ ƀuh tah. Anai, dua rêu, klâo rêu ih. Ñăm ñu lŏp lŏp lĕ. Anai, klĕ pơ sang ñu, kui klĕ anŭn. Kui anŭn, lui kui klĕ pơ sang ñu anŭn. Ruh anŭn lah. Ruh tơ klông, tơ klang anŭn. Ƀu tơ đŭk, tơ đăk, pă kring, pă lan, pă anŭn ih. Krul, kơ krul anŭn bă, kơ krul anŭn bă ñu ƀu lĕ. Ƀing ñăm, ƀing ban, ƀing ao, ƀing tuai, ƀing khăn. Tơ ñăm ri dua mlam, klâo mlam. Anai, pia mơ̆ ư ƀa lah. Bah, kơ hă, lui hă. Mơ̆ ñăm ƀing ban ao, ƀing tuai taih tơ̆ng hă. Hăm tơ mơ̆ anŭn, nao anŭn. Nao kơ anŭn khŏm, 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 khŏm. Hao, anŭn pô sô krô. Bah, nao pă kơ. Bah, rĕ ngă ih lah, hăm ih tơ mơ̆ anŭn anŭn. Mơ̆ kơ lah, anŭn pô tơ kơ lah ñăm lah, pô tơ kơ dih lah. Ƀuh wĕ kơ anŭn ñu tơ ñăm rĭm, păm anŭn lah tơ ñăm lah. Anŭn tơ ih huă pĕt anŭn hŏ, huă dah pĕt kơ kơ. Tơl anŭn klĕ pơ sang ñu anŭn mă ia ñu, mă khăn ñu. Anŭn mă rêu ñu sŏn anŭn ba phui anŭn yơh. Anŭn nao khŏm, khŏm, kruh anŭn pơtông anŭn. Tŏ kơ phui ñu. Tŏ kơ phui ñu, huă kơ sai, ñăm ia ñu, lăng kơ kiao tơr. Anai. Pơ̆ lah. Anŭn. Păng gung păng. Ơ pô hiăl đê, pô ting tung, kơ khŭk kơ rêu lah. Anŭn huă rơpông bian păn ră ñu anŭn. Anai kruh pơtông. Bah iâu kơ pô ah, bah. Iâu hiăl kơ, kiăng ih čĕč pre paih, ngeh mre mre kơ lah. Tơl anai. Anŭn. Čĕč paih ngeh mre anŭn ih, ñăm lŏp, ñăm lŏp, ñăm lŏp anŭn ih. Gao tong ñu mlam khuah khuah ăp anai, pĕt kơ ñu klui. Pĕt kơ ñu, bah, pô, tưh pô, lĕ lĕ, pô, tưh anai, ñăm rai ta anai, lĕ lĕ, tao glĕk ñăm lah. Glĕk khom, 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 he, he, ñu klao. Tơ gao ñu klao anai, glĕk khom, khom, djai kơ ñu. Anai, nah pô, nah pô, sang kơ anai, tŏ hăng kơ anai. Jak pô djai ñu nao kơ anăm tui kơ ñu. Tui kơ phul kơ al tơ yơ dua ñu anai. Nao pô sang ñu tui, sang pô djai ñu anai. Anai, mĭ ma čang hiăng dua mlam, klâo mlam ih. Anŭn ƀuh kơ tơ̆ng djai wĕt. Hăm kơ, pia pô pă ñu nao hă? Bah, anai ñan lui. Nao kơ anăm. Ơ, mơ̆ lui, mơ̆ lui kơ lĕ. Ƀuh pia. Ƀuh kơ lĕ ñu rai tơm brơi dih anŭn rai ña kơ anŭn, kơ lĕ pô tao ñăm rai anŭn ƀing khăn, ƀing ban anŭn anai. Anŭn kơ lĕ anŭn, ñu lĕ huă huĕ kơ anŭn, ñu tơ ñăm, kơ lĕ tơ ñăm ĕč. Anŭn ih anăm pĭt ôh, kơ lĕ anŭn wơ̆t ta. Tơ anai hăm thâo, thâo ñu djai wă, ñu pĭt. Tơ anŭn anŭn mơ̆ng khom, khom, khom. Anai anŭn klưng djai yơh. Kring. Anai mă kơ kiao, mă anŭn pô kơ anŭn kông lĕ kơ ñu. Anai čŏk hia tong čing, đing gor pơ sang ñu. Anŭn kloh, kloh rai kloh mlam anai anŭn dơr lĕ kơ, čŏ lu dơr kơ ñu. Anai he krong kơ pơsat ti tik dơr arah he. Anŭn glĕ pơ sang ñu, anai he đŭt kơ tơ anŭn, djai yơh pia anŭn. Anai kơ khăn lui dih mua ñu. Anai.